هاد أ نسكر إميك ن تاضصا. الحمد لله ربي نشكر اس غير غيلاد ليغ لانت القنوات ڭوتنين دارنغ. غايلي زرينين كا تين تلا القضية ي أومكسا. أكودان تلا غير يات الإذاعة. ي أومكسا، يكسا غ ماس أودرار. ياسي الراديو، أر إسفليد ي الراديو، تنسياني إميك تبدو نيت: هنا الرباط. إنا نيت: أين نحن؟ نكي كسان ولي نغ الرباط. إنا كي سيف تيلا، كي سنتي لك من الرباط غيلاد. ولكن فعلا ڭوتن ميدن لي جلان غيلا. أشكو غيلاد. إغ توشكيت تزرت تيفاوت غيلاد، النص ن تمازيرت نغ إحرڭ س برا، الربع إجلا، الربع أر سيس إتلي. زيغ د نجلا كلشي. غايان أف أ نزرا غيلاد إس أكان تلين ميدن س أيتماتسن غ ماس ن التلفزيون. غاسلي تفرجغ نكي غ يات تمغارت تشيب إڭود، من زون إحرق البيدو. أر سول تلي س أورڭاز نس، إجلا اس. تنا اس: أودي، أرڭاز إينو اسمي غضيفة. أرڭاز إينو هاتي إجلا. تنميرت، تنميرت. المهم سيدي، إنا اس: تاماتارت أورڭاز نم. تنا اس: أودي هاتي إطاف كرا ن توالين زڭزاونين، وايني ورد غاي زڭزاون. برا والن نس البونيات. سرها سوكي مينا ليغ بزڭنت والن نس. يات ياضني زغ تفرخين اد لي حرات تيهيلني أر تشتا المسكا قدام الكاميرا، بعدا أر تشتا المسكا س ودم نس كولو. واه، لي ما غادي تدوار ودم نس. تنا اس: أرڭاز إينو إطاف كرا ن توالين ڭانت تيزڭزاوين، إطاف أزار إسليل شوية، ڭيس متر و40 و65 كله و75 غ ما ن الطول. إساول ديوي س إنا اس: وايني هاتي المواصفات ن مهند اد اسنت تكات. تنا اس: في الصالح حرام اد ور إيلي ف كنا تقلب بلاصتي باكي كادي فوق الجننت. غير راد إنيغ نكي غاساد إڭات نكني غير كي يات تمازيرت د مانيك اس أ تسلام. كي يات تمازيرت، غير إرومين، غير دارسن يات الماركة ن السلام، bonjour، bonsoir. نكني دارنغ العدد ن الماركات ن السلام، كي يات د ما س أ تسلام. إلا بعدا يات الماركة بلاد مرتي تماڭارت مع الصباح، أركيس قال لا. مانيك أ تڭيت، لاباس؟ والله سيدي بلا بخير. الصحت نك لاباس؟ والله سيدي بلا بخير. أشكو أر إتمنيد الحالت نك مانيك أ تڭا، لو تنا اس بخير، ما أنا ودي بخير. تيلي يات الماركة ياضنين مع الصباح، أر كي كا تسيمراق ن سودن. سلام عصري. تينيت إس دارس تعزيت، هاتي إس كا إتكضو إزر ما تشيت. دا يحقق ياك ور تي توفت. تيلي دارنغ العدد ن الماركات ن السلام. غايان أف نكني ور نشاط راه حتى يات. زرات غير غيلا دايت مع موسي جون صنع كرا. زرات ميدن ن الجابون، سبحان الله العظيم، إميك أد ڭانت توالين نسن. صنعن الكاميو غ أنشك ميت سمونا س يات سميتي، إميك أ تڭا ميتشي. إميك أ تمون د راحت. نصنع نكني الباكيت ن لوقيد، إميك أ تلا، نارا ڭيس الإنشاء: إنكم باستعمالكم للمواد المغربية ستساهمون في... كسير كدماني راد ديك توريد. الباكيت ن لوقيد ڭيس 40 ولوقيد. أر تشعلت يان تخسر 39. أشكو را تعمرن نيت حتى يات. تنميرت. أي دارنغ إشقان د تاضصا، وايني إرخا ڭيك طصان. أد ور ك إڭ ربي تاضصا ميدن. المهم، أنا كيا المعلم أر إساقرا غ يات تمازيرت كرا ن دري ور سن تاعرابت، سن غير تاشلحيت. C'est normal. المهم سيدي إرسم اسن يان وڭرو غ السبورة. إنا اس: ما هذا؟ يالي وفروخ أفوس: أستاذ، أستاذ، أستاذ. إنا اس: زيد كيي. إنا اس: هذا أڭرو. يوت نيت المعلم س أومريق، إنا اس: قول ضفدعة أ الحمار. يوري د ودري لي س داري من الدكان س إنا اس: والله سيدي بلا أڭرو أن لي س كوري غادي ستنحي الشيم غبيلا. أشكو إسن ت نتا س وڭرو. تدڭات المعلم إتو أڭرو غ السبورة، يارا 1 غ لڭدام نس. إنا اسن دا: ما هذا؟ يال داغ وفروخ أفوس، إنا اس: أستاذ. إنا اس: زيد كيي. إنا اس: ولا تيرا د إتوت س أومريق. إنا اس: أوهو، را كوتغ. إنا اس: زيد. إنا اس: ضفدعة عشر.